Hit euk katen anbi kanal YouTube YKB Uab Meto henati atnen A'an Knino'. Nahunun henati atnen A'an, alakit onen. Sukur liatas neu Ko Usi natuin bi tabu i em euk henati atnen Ho A'am Knino'. Tuntau kai talantia nabalbal. Amin. A'an Knino' le' hit tnen in nakan nak: Mu'i ma am fani meusine. Mabetian bi Injil Yohanes naka 12, nela 20 talantia 36. Ma a'an le' anfani on fnekat neu kit mabetian bi nela 36 hae ahunut. In hanan nak: Ampalsai nai neu meusine nane, leka meusine nane hom palsai ma hom mu'i, mes neki honis neu ho monim. Am, ain, oli', tata' anbi manekan Usif Yesus. Am fani on meusine, kais am tana meusine. Am fani on meusine, so mhaek ambi mesokan ma mtana mesokan. Natuin leka hom haek ma mtana mesokan, meusine nane mes maota neu mansian. Am, aina, oli', tata' anbi manekan Usif Yesus. Anbi A'an Knino' le' hit atnen ansaksi neu kit nak Usif Yesus nane meusine in on. In nem neu pah pinan ma anpo' ma nbait kit meusine, henati hit amsa' atfani on meusine anbi pah pinan. Meusine le' hit apin neko hit Usi, so hit atna', atmu'i nbi hit monik. Oke te hit naon neu pah mesokan, henati hit tana pah ma bale le' mesokan. Leka hit euk tok hit bia ma hit benu le' anmoin anbi mesokan, so hit inin ma tanoina' in, henati in amsa' anmoin anbi meusine. Bi nane tfani on mansian. Tabu Usif Yesus ankoin on nem, In neki pina alekot henati ntana pah pinan nok temtemen. Bi nane msa' hit tfani anah-anah, atuin-atuin, hit amsa' so tna' nai pina alekot le' Usif Yesus ansono ma nfe kit, henati hit tana ma fe pina nai neu hit bia ma hit benu, henati sin amsa' anmoin anbi meusine. A'an Knino' antunu kit on nane, ma alakit onen. Sukur liatas, pules misaeba neu Ko Usi natuin bi tabu i em nen Ho A'am nok alekot. Maut henati anfani on inin ma noina' neu he monin talantia nabalbal. Kais atnikan henati at like, subscribe, ma tpo' ma tbati neu inisin.